Batata, mbote, bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, kedika benu kulu luzibula makutu, luwa mambu. Tufweti zaya nde ku rond-point Nzanza, mu commune de Nzanza, ku mbanza yi Matadi, kedika kuna nde kukuyantikidi carnaval di bata bokidila vo campagne tam tam. Mu diambu di kutoma zayisa ku nkangu ki bata bokidila mu lumputu vo planification familiale. Disongidila mu kusa vo e nkangu ulenda mu kutina bimbefu bi ntinu ye ntinu, ye kutina diaka bivumu bibi ka bina mu luzolo lu bantu ko, bibi kintulumukina. Mana ni ma bata sensibiliser, bata zayisa ku nkangu, mu kusa vo kedika balenda mu kutoma tala mau mboti mboti. Tufweti zaya nde carnaval diobu diyantikidi mu kukwenda, tii ye kuna bafweti kwe manisina diau, kuna Centre des Jeunes di Minkondu. Kansi tuzaya nde balutidi mu nzila yi mbalumuka yi 24 15. Balutidi mu nzila ya Amicongo, balutidi diaka tii muna Mzee Kabila, ye bakumina na kifulu ki Simon Kimbangu, buna nde bayolomokadi diaka na rond-point Mvuadu. Tufweti zaya nde dio activité di bata bokila vo di tam tam, mu diambu di planification familiale, difweti sala bilumbu nsambwadi. Disongidila tuka kilumbu ki 29 ngonda Augusti, tii ye kuna lumingu lu 4 ngonda yi Sepitembe, mvula 2022. Tufweti zaya, bampangi, nde dibundu didi bandombi babokidilanga vo ENAF, disongidila Église des Noirs en Afrique, ku Matadi, didina kuna quartier Salongo, muna balabala Mbondozi, mu commune di Matadi, kedika bakedi ye nkinsi tuka buna u kiyantikila dibundu dina, balungisi kala mvula 71, ye batuzayisi diaka nde kilumbu kina ki bagana luyalu go pouvoir ku ngunza Mpadi Makengo, ku yandi mosi kibeni ngunza Simon Kimbangu, mu kilumbu ki 23 ngonda Augusti, mvu 1951. Tufweti zaya nde kedika nkinsi wau usalameni tuka lumingu lu 27 ngonda Augusti, mvu 2022, kuna nzo au yi kisalu yi dibundu babokilanga vo ENAF di Matadi. Muna nkinsi una kedika malongi maganukini ku pasteur wo nlongi Mbwangi Mbwangi, yu tomeni tendula kibeni makulu mamena ma kafweti sadila ngunza Mpadi Makengo ye mambu ma kafweti sala muna dibundu di bandombi mu kutoma kotisa ntomosono muna nkanda una u ndombi. Bon, na kilumbu ya bubu yayi, betu kubikaka kilisi yayi samu na consécration ya Papa Mpadi Simon Pierre, mbiekolo ya Papa Mpadi Simon Pierre na le 23 août 1951, yau nde Papa Kimbangu biekaka Mpadi Simon Pierre, epesaki salu nyonso na Papa Mpadi Simon Pierre, na ntwala ya bamindele, na ntwala ya bakatangais, na ntwala ya Papa Ngoma Laza, mpe Bamba Emmanuel. Donc, mutu bikana na mambu nyonso Papa Simon Kimbangu. Tufweti zaya nde José Eduardo Santos, yandi ubutuka tuka kilumbu ki 28 ngonda Augusti, mvu 1942, wisi fwa mu kilumbu ki 8 ngonda Yuli, mvu 2022, kuna nsi Espagne. Tufweti zaya nde ntwadisi yo u ntama u nsi Angola, yandi udiatisa nsi yina kedika mboti mboti mvula 38. Disongidila tuka mvula 1979 tii ye kuna mvula 2017. Tufweti zaya nde kedika babesi kunzika kuna Luanda, mu kilumbu kina diaka kabutuka. Disongidila mu kilumbu ki 28 ngonda Augusti, mvu 2022. Konda kuvilakana diaka nde bu kesi fwa kedi ye mvu 79. Mu diambu di mambu matadila nsaka zi nkwesu, tuzamona kedika muna éliminatoires CHAN Algérie mvula 2023, mu nkumbu yi nteti. Tufweti zaya nde équipe ki Léopards ki République Démocratique du Congo babula ye équipe ki Sao di Tchad mu lumingu lu 28 ngonda Augusti kuna Yaoundé, kuna nsi yi Cameroun, kuna yadi badi di Ahmadou Ahidjo. Ye zina nsaka bu babudidi, tufweti zaya vo République Démocratique du Congo, yandi utudidi makongu modi, équipe ki nsi Tchad, Sao, yandi kongu dimosi kaka. Batudidi makongu mana ku ndambu yi République Démocratique du Congo, tufweti zaya vo Adam Bossu Nzali, yandi utudidi kongu muna minuta 17. Ye Issama Mpeko, yandi diaka utudidi kongu dinkaka muna minuta 44. Mana makulu malutidi kuna nsi Cameroun. Mu nsaka zizi mvutukila, babokilanga vo mu retour, kedika zizi kala mu kilumbu ki 4 ngonda yi septembre, kuna yadi badi di Martyrs di mbanza yi Kinshasa. Matondo mafwana ku beno kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu mu nkokila yi kilumbu ki wunu.